Kiambote. Wiza mbote. Eve, mu kutala una tumakweza, si twamokena e mpangi zeto, si twalonga Kikongo. Vo ngindu za mbote una zau, vova kwandi, kasi vo eto kulu twalongoka e ngangu tulutulu. Si twawa mpangi eto, ngimbidi, ibosi akundi eto, alongoki, asoneka, ina bawidi. Vingila fioti. Ikulu kiasi, ikulu kiatuka, Nzambi wasema kulu leta, ye waswaswanisa, makanda yisindika, kanda diaso, kanda dieto. Ye waswaswanisa, mavata yisindika, makela ma Zongo, vata dieto. Lwise, ana Zongo, lwise. E nkoto bokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa. Lusikama lutela ma Zongo bokele. Lwise, ana Zongo, lwise. E nkoto bokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa. Lusikama lutela ma Zongo bokele. Ambuta avova vo e nlembo mosi, ka ulendi sukula poloko. Lwiza twavukana, e ana Zongo, twazangula Zongo, i vata dieto. Lwiza twavukana, e ana Zongo, twazangula Zongo, i vata dieto. Lwise, ana Zongo, lwise. E nkoto bokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa. Lusikama lutela ma Zongo bokele. Lwise, ana Zongo, lwise. E nkoto bokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa. Lusikama lutela ma Zongo bokele. Kela kumosi, nze tisi tutila sinda dimosi. Nze nkangati, tukala va kimosi, twatunga Zombo e vata dieto. Nze nkangati, tukala va kimosi, twatunga Zombo e vata dieto. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono. Kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Yambote, toma kwiza, mu longo tuna e ndinga tieto, ndinga Kikongo. E alongoki, kwaku ena, sia atukamba ki asonekene. Nani vava kwandi? Papa Vasco. Ki sonekene, Vasco? Ngeta. Ki mambu sonekene? Wize, wize, e wana Zombo. Wize, e wana Zombo. Wize, ana Zombo, tutondele. Na ingoma kiese. Ngeta, ikilu, kikilu, kikwilu, kolo kilu, lindo lelo, luzikana, e nkoki bokele kwa wonsono. Oh. Tulu kingi tulele. Tulele. Ana lina. Ndinga, ndinga. Ndinga, ndinga. Lembu imosi, ikana sukula. Ah, muito bom. Yambote, nlembo mosi ka ulenda sukula poloko. Kana sukula, yes, kana sukula poloko. Tutondele. And luize ana Zombo. Luize ana Zombo. Nkoki. Apelo. Un appel. Papa Guido Tissa. Papa Guido Tissa. Il y a quelque chose, papa? Ouais. Ana Zombo. Bon, du moins, ana Zombo, c'est nous, hein? Luize. Pardon? Luize Azombo. Ah, bon, voilà, très bien. Luize, venez, ouais. Luize ana Zombo, voilà. Dimosi. Dimosi et kimosi aussi. Ah, ouais. Très bien. Wow, well done. Yambote, tutondele. Ok, wow. Tuvingila fioti, si twatanga. E wau, ngana tuvova wau, eh? Ngana, ngana. Ah, ok. Nengwa Makiese lenda kutusadisa watanga kwaku, eh? Wasi vo watavisa. Ndinga, ndinga, ndinga. Emmanuel Kunzika. Tata Kunzika. Dicionário, sim, Tata Kunzika. Dicionário de Provérbios Kikongo, traduzidos e explicados em português, francês e inglês. Ah, muito bom. Mano Vasco, pode ler, por favor, para ajudar o mano, traduzir para mano entender, mano Merveille entender. Ndinga, ndinga. Emmanuel Kunzika. Tata Kunzika, hein? Tata Kunzika. Dictionnaire des proverbes kikongo, traduit et expliqué en portugais, français et en anglais. Ah, tutondele, tutondele. Ok. Ewau. Si tuta kingana, ibangu na kingana. Mano, tata, Tata Kitusisa lenda kutanga, eh? Ndinga, ndinga. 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 Avoir beaucoup d'amis, c'est n'avoir point d'amis, pardon. En kikongo, comment est-ce qu'on dit, comment se dit en kikongo, quem sabe? Akundi. Go ahead, allez-y, papa Kitusisa. Akundi kakondi, akundi kasaki. Ah, bien, bien. Mano Vasco, vai, pode ler e responder a pergunta, né? Sim. Ter muitos amigos é como não ter amigo, alguém com que contar. Zevo muna Kikongo, akundi kakondi, akundi kasaki. Oh, muito bom. Diambote kikilu, tutondele. Nengwa Makiese. Ingeta. Ter muitos amigos é como não ter amigo ou alguém com quem contar. Vo Kikongo, akundi kakondi, akundi kasaki. Wa, diambote, tutondele. Nengwa Lina. Nge tubwa ewau, nge vova wau. Ingeta. Ter muitos amigos é como não ter amigo algum com quem contar. Akundi kakondi, akundi kasaki. Tutondele, ingeta. Akundi kakondi, akundi kasaki. Wau papa, Tata Kitusisa, utusadisa, tanga kwa muna Kifalansa. Ndinga. Lorsque plusieurs hommes s'engagent dans une affaire, il en résulte une confusion. Kikongo. Alambi. Alambi. Nani lenda kutusadisa? Em Kikongo, alambi ayingi, madia ayivisanga. Madia, alambi ayingi, madia ayivisanga. Mano Vasco. Pastor, pode ler, pastor. Ok. Quando muitos homens envolvem-se num assunto... Homens ou mulheres, né? Exato. Yeah. Quando muitos homens ou mulheres envolvem-se num assunto, o resultado é uma confusão. Zevo muna Kikongo tuvovelanga: alambi ayingi, madia ayivisanga. Ingeta, alambi ayingi, madia ayivisanga. Dona Lina, faz favor. Ingeta. Quando muitos homens envolvem-se no assunto, o resultado é uma confusão. Em Kikongo, alambi ayingi, madia ayivisanga. Tutondele, alambi ayingi, madia ayivisanga. Tutondele, tutondele. Wau, si twavutukila diaka, mpasi vo twabambukila moyo mana twalongokele. Vamos fazer a revisão dos provérbios que aprendemos, né? On va faire la révision. Proverbes qu'on a appris la fois passée. Eu vou tentar, vou começar a ler a frase, depois vocês vão completar. Je vais commencer, je lis la phrase et puis vous complétez, hein. Ok. Nkutu a zowa, mbala mosi isiwanga... Koko. Koko. Tata Vasco, tutondele, tutondele. La voyelle longue. Sim, senhor. Muito bom, Tata Vasco. Yambote, la voyelle longue. Longa vogal, vogal longa. Oh, tutondele. Lwakwa ntete vunina... Nkata. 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 Lwakwa ntete vunina nkata. Akundi kakondi, akundi... Kasaki. Kasaki. Alambi ayingi, madia ayivisanga. Tutondele. Vo tuvutukidi, nkutu a zowa mbala mosi isiwanga koko. Nani lenda saula muna Kiputulukezo? Mama, Nengwa Makiese, lenda kusaula, eh? Nkutu a zowa mbala mosi isiwanga koko, kuna Putulukezo significa dizer que, o mesmo que dizer que uma pessoa... Não, não precisa traduzir literalmente, pode me dar, você entendeu, mas traduz a ideia, né? Uma pessoa prevenida, né? Vale por dois. Exato. Muito bom. Yambote, tutondele. Lwakwa ntete vunina nkata, muna Kiputulukezo, Tata Miguel Vasco, lenda kusaula. Lwakwa ntete vunina nkata. Não precisa traduzir literalmente, que saula kwandi, traduzir a ideia, né? O pensamento. Ah, é uma coisa, então, um homem prevenido vale por dois, né? Ah, muito bom, muito bom. Akundi, desculpa, sorry, perdão. Akundi kakondi, akundi kasaki. Quelqu'un peut traduire? Ils n'ont pas traduit littéralement, mais expliquer le proverbe en français, ça veut dire quoi? Je sais pas. Quand on a trop d'amis, c'est pas forcément une bonne chose. Ah, tutondele. Merci beaucoup. Voilà. Nengwa Lina. Alambi ayingi, madia ayivisanga. Muna Kiputulukezo. Lenda kusaula muna Kiputulukezo. Kete muna Kingelezo, ka diambu kwa. Em português. Traduz a ideia, não precisa dizer literalmente. Traduz a... Yeah, por exemplo, muitos homens ou muitas mulheres que se envolvem num assunto, o resultado é sempre uma confusão, conflito. Tutondele, diambote. Ok, e wau si tuwa papa. Ninga, tata. Ivava nkumbu kwa, ino ivava nkumbu. On va écouter quelqu'un, mais il faut bien écouter et puis prendre note, surtout son nom et la prononciation, la bonne prononciation. O nome dele e a boa pronúncia da coisa, do nome. Mu cultura ya Kongo. Mu tata ndo Ernesto, nkumbu aku, una kopele wina. Ntondele mu ntangu yayi lumpene, mokena yama. I nkumbu ama ina yasonamena muna nkanda mia luyalu, Cordeiro Ernesto Nzakundomba. I mwana wa tata Mwehomo Alberto ye mama Susana Luleko. I nkwa, i ngutukila yovo i nkwa Makela. Vena vete, kuna Makela ku yawutukila, unu kia kimbokela sambizana. Kansi na ntangu toko tukete vena ndimba, va vete vavokelelo, mu voka mu kwenda kuna Kimbela. Kuna Kimbwela. Kizeko vena dia kidiamu kivela. Nki i luvila lwaku? Mono i Kundama Nanga, wakundamene mpemba ye mpata. Muntu i Nananga, wanangamene Kongo ye Lwezi. Mpola wasiama. Ye kuna nima diaka tuzolele zaya, nki i tuku yovo nki ngindu zabaka mu sonika wa nkanda? E tuku ye luzolo lwabaka muna soneka nkanda luna mu nkenda ye nsongo yamona, imonanga ye wau. Mu mpangi zeto, ndonga mwa mu Afrika, ndonga mwa mu Angola, wutukidi mu Angola, sansukidi mu Angola, longokele mu Angola, mu sala kena. Kavova ndinga tini kiakina kawutukila ko. Katanganga kutu nkanda miasonamena muna ndinga ya tini kina kawutukila ko. Ye kavavanga nzila ina tulenda vangulula mpasi vo e za ndinga zeto kazivila ko. Edi a dieto. Eza zi nsongo i zandata muna sia vo mfwete soneka mu Kikongo. Ye dina muna tini kiawe kina lusunzu lwa nkanda, mu sia vo yakudika bi kiuma. Kwa ena atanganga kaka e Bibila, atanga diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Muna tini, muna lusunzu lwa nkanda ama dina muna, e vo wau e nkanda isoneka mono, imu susumuna ngindu kwa ena asadila kaka tanga Bibila. Kadi kavena nkanda kaka diaka katanga muna Kikongo ko. Saba edi a dieto i diandata muna soneka. I ditakundata, nanga ngina ye pariza meso, mu kwenda vavi soneka diaka tini ya nkaka ya nkanda. Ye vena ilakilwa, Nzambi kutila kutanga ifwene, ya sisa santu. Ye tuzolele zaya diaka, mu mvula kwa, ngonde kwa ubeki yamu lenda wamanisa nkanda soneka? Ntangu kwa vengi? Muna kuma kia sia vo salu kina yakele kiau, yovo ikalanga kiau, ka kitampananga ntangu yayingi ko. Ludi mvula 3 yavanga mu kwenda kutiki ya ukulu ye kanga yo vena, ye vava sikakele vo, ngizi lenda toma vwanda. Mu ntangu zigela kanseri ya yeno, kiakelenge beni mu vuma kwayingi, kidi kangala kwayingi ko, yasi baka ntangu mu sonekenge kwayingi, kwenda kanganesi makulu yakele mau, kanganesi wizi kukitula se nkanda. Ntangu ngizi wo sunzula, kiakala kia 12, muna ngonde ya 12, muna mvu wa 2006. Ntangu tumwene vo nkanda wau uvaikidi se nkanda. Kansi wamane vangama kibeni, uwidi, muna vanga wo, kina kiakele vo kia na kwa ni baba. Muna Desembre kibeni ya 2006. Uwidi, uvaikidi se nkanda, umonekedi se kati ke nkanda. Então, umanisi. Wa muna sunzula yazenga bitini bia mambu vava. Muna kuma kia sia vo alenda monanga. Muna lenda sunzula bitini bia mambu bitadidi moyo ama. Tidi fu lutomene wa, bosi lusonekene, bosi lukutukamba mina lusonekene. Lutondele. Nani lenda kwani vova? Desculpa. Não, quer dizer, não estava lá, mas estava a ouvir, escreveste? Ok. Quem pode falar? Qui veut parler? Qu'est-ce que vous avez écrit? O que que escreveram? Qualquer coisa, palavra, frase. Mano Vasco. Edi dia ntete kavovele, nkumbu andi Cordeiro Ernesto Nzakundomba. Papa andi, Mweheme Albert. Mwehomo, ah, muito bom. Mwehomo Albert. Wandi Suzana Luleku. Ah, muito bom. Diambote. Oyandi mwisi Makela, Zombo, kuna vata dia Kimbwela. Luvila lwandi, Kina Kibwela. Luvila mpasi mu vova. Tutondele tata Vasco. Tutondele, diambote. E nengwa Lina, nki sonekene? E nkumbu ani nani, e seto? Nkumbu ani Cordeiro Ernesto Sakundoma. Nzakundomba, Nzakundomba. Oh, Zakundoma, okay. Nzakundomba. Ngudi ani Suzana Luleku. Ah, muito bom, diambote. Wutukidi muna Makela mu Zombo, muna vata Kimbwela. Ampangi yetu awutukidi muna Angola. Ya. Kazolanga. Ya, katangidi muna Angola, kavova ndinga yetu Kikongo. Fala já em português mesmo, fala já em português. O que é que ele estava a dizer? Ya, tá a dizer que os nossos irmãos nasceram, cresceram, estudaram aqui, agora não falam a nossa língua, que é o Kikongo, né? Quer dizer, língua de origem, onde a pessoa nasce, né? Língua. Ya, não falam a língua Kikongo. Muito bom. Ya. Diambote, tutondele. Papa, tu estás, amor? Makela, Makela, Makela. Makela, j'ai entendu. Ouais, ouais, ouais. Nkwa Makela. Donc il est Makela. Il est Makela. Il est de Makela. Ouais, genre, mais après, j'ai pas compris. Non, ça va, ça va. Yeah. C'est difficile, hein? Non, c'est... Ok. Dona Makese. Eto, nkumbu Cordeiro Ernesto Nzakundomba. Que nome de Kikongo? Nzakundomba. Nzakundomba. Mama dieto Suzana Lukeku. Lukeku. Akwa Makela, vata dia Kimbwele. Yeto Kundi Mwananga, acho que é isso. Tanga Bibila, Bíblia. Soneka diaka. Muito bom, muito bom. Então, pode tentar traduzir o que você percebeu, o que você entendeu, traduz, fala em português, o que que ele diz, a essência. Bom, disse que chamava-se, disse o nome dele, né? Que é natural de Maquela do Zombo. E como que diz natural em português? Como? Natural de Maquela do Zombo. Nkwa, muito bom. Nkwa Makela do Zombo. Nkwa Makela do Zombo. Mono, disse que aprende, ele aprendeu, não aprende, aprendeu Kikongo lendo a Bíblia em Kikongo. Ok. Mais o quê? Bom, em parte é isso. E que ele é natural de Maquela, mas vive em Luanda, no Cazenga, né? Acho que é Cazenga. Sambizanga. Em Sambizanga. Ah, Sambizanga. Ah, ok. Aquilo foi uma pequena confusão. Ok. Muito bom. Diambote, tutondele. Tutondele. Twenda kuntwala, ok. Se tukayisa, se tukikayisa. E vo mu kututala una ngiza mbote, Kikongo tuta longoka. Ampangi, se tusia vova. Se yakikayisa, se yatukayisa, yalukayisa. Mono si yayantika. E tata, kuna nzo mavimpi e? Ingeta, mavimpi, tutondele. Ok. Tutondele. E nengwa, kuna nzo mavimpi e? Ingeta, tuna mavimpi, tutondele. Tondele. E nengwa, kuna nzo mavimpi e? Ingeta, tuna mavimpi, tondele. Tondele. Tondele, tufiaukidi. Tondele. Se tuvutukila, acho que só a mana Lina que vai responder essa pergunta. E tata mvungi nkunga kata yimbila. Kansi yandi muntu mu kunga kena. E tata mvungi nkunga kata yimbila. Kansi yandi muntu mu kunga kena. Em português? Sim. Sim, pode traduzir, sim. O pastor está a cantar, mas o povo está aflito. É, chegaste lá, quase lá. Tá aflito, ó. Muito bom. Aflito com dores, né? Mano Vasco. Então, o pastor está a cantar, mas também está a gemer. Tá gemendo. Um gemido. Kunga, kunga, kunga. Esse é o nosso exercício. Sempre N, a palavra N, quer dizer, escreve a palavra com N, quando sai N já é uma outra coisa. Nkunga, tem que ser com N. Kunga é já outra coisa. Vocês são Bakongo, estão a aprender, devem escrever bem a língua. Tá bom, né? Muito obrigado. Então, vamos passar, porque isso foi a revisão, né? Passamos a vez passada. Vamos então à nossa lição de hoje, para não perdermos tempo. O nosso irmão, não sei o que é que se passa, mas está, a lição foi a lição 3, né? Lesson 3, section 2. Vamos repetir. Um momento só. Vamos chegar lá. Ah, ok. Então, vou meter já aqui no... Ok. A mamãe tem lido isso, ela não está. Mas, mano Vasco, pode nos ajudar, né? Vai só ler. Só até as primeiras linhas. Sim. Kikongo. Wait. Yeah. Kikongo language course. Né? Malongi ma Kikongo. Kizombo. By Professor Hazel Carter and the Reverend John Makondekwa. Tutondele, muito obrigado. Vocês sabem por que que a gente tem lido isso? Porque o tokozi ma kiambi. Mana Lina, entendeste? O tokozi ma kiambi. Sim, para não sermos ingratos. Ah, muito bom. Ingratidão não dá. Ok, vamos agradecer os que ajudaram, abriram o caminho. Vamos cumprimentar o nosso irmão que tá aqui. Ah, tutondele tata, esse é um dos nossos conselheiros. Ele vive em Luanda. Tata João Sito Monica, tutondele mu malongi maku. Ele ajuda-nos muito durante a semana, quando a gente prepara as lições, ele é que nos dá apoio, quer dizer, abre-nos caminhos, né, no sentido de esclarecer muitas palavras Kikongo. Onde que a gente estava? Ok, tá bom, então, o tokozi ma kiambi. Agradecemos ao Papa Makondekwa pelo trabalho que fez, e estamos aqui. Estamos a ler, estamos a estudar. O bom trabalho que foi feito aqui, quando ele estava nesse país aqui, em London. Ok. Malongi ma Kikongo. Mano Vasco, faz favor. O mwana osinga die, ve, kasinga dia nkutu ko. Tutondele, diambote, muito bom. Lembre-se sempre, a ortografia fonética do Kikongo tá ali, hein? Tá ali a ortografia fonética. Você quando escreve, não escreve assim. Essa ortografia fonética é para nos ajudar. Longa, vogal longa, a gente temos que respeitar. Mana Lina. O mwana osinga die? E ve, kasinga dia madia ko. Estás a ver bem? Pode repetir, faz favor. E ve, ve. Ve, kasinga dia nkutu ko, né? Muito bem, muito bem. Nkutu ko, yeah. Yeah, não. Ah, mana Maria. O mwana osinga die? Ve, kasinga dia nkutu ko. Em português, nkutu ko, como é que você vai traduzir? Como se traduz? Não vai comer, ou não? Não comeu nada. Não comeu nada. Não. Mano Vasco, em português? Não comeu tudo, né? Não vai comer tudo, ok. Não comeu nada. Não, não é passado, não é passado, não é passado. Não é passado. Ninga, ninga. Ah, não comeu nada. Não vai mesmo comer. Exato, essa é a ênfase, é nkutu ko. Não vai mesmo comer. Mano Vasco. O nkento osinga lambe? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Pode repetir, por favor? Vogal longa, longa vogal. O nkento osinga lambe? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Tutondele. Dona Lina. O nkento osinga lambe? Ve, kasinga lamba ko. Nkutu ko, nkutu ko. Vamos repetir. Nkutu ko. Eu tenho que ficar, tá muito para ver isto. Não, ok. Kasinga lamba nkutu ko. Ok. Pode repetir, olha, vogal longa. Ok, ya, vamos, por favor. O nkento osinga lambe? Muito bom. Ve, kasinga lamba nkutu ko. Muito obrigado. Tutondele. Mana Makese. O nkento osinga lamba e? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Muito bom. O nkento osinga lamba e? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Nkutu ko, at all. Not at all, yeah. Inglês. Muna Kingelese. Agora vi, agora só. Mano Vasco, faz favor. Ndinga. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Faz favor repetir, faz favor. Vogal longa. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka. O nkundi aku. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Ingeta. Luana. Mana Lina, tua vez então. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Muito bom. Kuna Luanda. Kuna Kwilu. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kusinga vutuka nkutu ko. Kasinga. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Kasinga vutuka nkutu ko. Mano Vasco. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Vogal longa, faz favor. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Tutondele. Nengwa Lina. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Muito bom. Diambote kikilu. Mana, nengwa Makese. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Muito bom. Diambote kikilu, tutondele. Ana Kongo dia Ntotila. Mano Vasco. E ndezi a mwana e? Não se bebe. E ndezi mwana. E ndezi a. E ndezi mwana. Bebé. Ndinga, ndinga. E ndezi a mwana singa sala e? Ve, kasinga sala nkutu ko. Muito bom, muito bom. Diambote, vogal longa. De novo aqui, vogal longa. Lê o que você tá vendo, faz favor. Não. E ndezi mwana. E ndezi mwana osinga sala, sala e? Ve, kasinga sala nkutu ko. Tutondele, tutondele. Sala. Esse é sala. Tem outro sala. Quer dizer quê, mana Makese? É, outro sala quer dizer trabalhar. Aquela aí não tem vogal longa. Não. Aquela aí não tem vogal longa, ok. Ok, lemos todos, né? Ok. Não, falta eu e a mana Lina. O ndezi mwana. Lê o que você está vendo. Lê o que você está vendo. Lê o que você está vendo. E ndezi mwana, yeah. O ndezi mwana, não? Ou não, é. É, eu tô a ver mal. E ndezi mwana osinga sale? Muito bom. Ve, kisinga sala kutu Kasinga. Ve, kisinga, kasinga sala kutu ko. Kasinga. Kasinga sala kutu ko. Lembra, terceira pessoa, né? Terceira pessoa, kasinga, ele. Kisinga sala. Kisinga, eu. Essa é a terceira pessoa. Eu não vejo muito, não consigo ver. Ah, o teu ecrã tá bom, né? Tata Vasco, ndinga, ndinga. E mfumu a vata osinga vove? Ve, kasinga vova kutu ko. Muito bom. Tá bem, Nengwa Lina, faz favor. Mfumu a vata. E mfumu a vata osinga vove? Ah, não, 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 I can't. Ve. Osinga, ve. Kisinga vova kutu ko. É terceira pessoa. Kisinga. Ve, kisinga vova kutu ko. Kisinga, não? Kasinga vova kutu ko. Kisinga vova kutu ko. Ok, tá bom, obrigado. Mana Makese. E mfumu a vata osinga vove? Ve, kasinga vova nkutu ko. Muito bom, muito bom. Singa vova nkutu ko. Vamos passar. Vogal longa, vogal longa. Tata Va. O mwana osinga leke? Ve, kasinga leka kutu ko. Nengwa Lina. Eu não estou a ver, só vou tentar só falar. O mwana, o mwana. O mwana osinga leke? Leke. Osinga leke? Ve. Kasinga. Muito bom. Kasinga leka nkutu ko. Kasinga leka kutu ko. Muito bom. Yambote, tutondele, tutondele kikilu, tutondele. Nengwa Makese. O mwana osinga leke? Ve, kasinga leka nkutu ko. Faz répéter, vogal longa, please. O mwana osinga leke? Ve, kasinga leka nkutu ko. Vogal longa, kasinga. Leka kutu ko. Muito bom. Tata Vasco. O muntu osinga vivile? Ve, kasinga vivila kutu ko. Ah, muito bom. Yambote, yambote kikilu. Nengwa Lina. O muntu osinga vivile? Ve, kasinga vivila kutu ko. Muito bom, muito bom. Nengwa Makese. O muntu osinga vivile? Ve, kasinga vivila nkutu ko. Ah, muito bom, yambote. Tata Vasco. O mfumu a vata. Lê o que você está vendo, pastor. E mfumu a vata osinga vioke? Ve, kasinga vioka kutu ko. Ah, muito bom. Mana Lina. O mfumu a vata osinga. E mfumu a vata osinga vioke. Ve, kasinga vioka nkutu ko. Muito bom. Yambote kikilu, mana Makese. E mfumu a vata osinga vioke. Ve, kasinga vioka nkutu ko. Oh, muito bom. Muito bom. Essa é a terceira pessoa, essa é a terceira pessoa. Kasinga, não vou repetir, senão vou já dar. Vamos, vou rapidamente. Essa é a terceira pessoa. Agora, primeira pessoa. Vocês é que vão mudar, que transformar a frase. Vamos na segunda pessoa, é fácil, a segunda pessoa, mano Vasco. Pode mudar a palavra aqui, pode meter qualquer outra palavra. Ongeye. Ongeye osinga die. Ve, kusinga dia nkutu ko. Ah, yambote, kusinga dia nkutu ko. Tá bom, né? Entendemos, né? Ok, vamos à segunda, outra. Mana Lina. Põe o ongeye aqui. Oyandi. Hã? Você, oyandi, não? Vamos, segunda pessoa, segunda pessoa do singular. Vamos. Ongeye osinga die. Ongeye. Ve, kasinga dia nkutu ko. Essa é a terceira pessoa. Essa é a terceira pessoa. Então, segunda pessoa. Kusinga dia nkutu ko. Ve. Oh, desculpa. Desculpa, vamos repetir. Pode. Ongeye osinga lambe. Ongeye osinga lambe. Ve, kisinga lamba nkutu ko. Estás a perguntar a alguém, você tá a responder a si mesma, né? Ele, a pessoa. Papá, ajuda só. Por exemplo, ongeye osinga lambe. Ve, osinga lamba nkutu ko. Kusinga. Mana Makese. Ongeye osinga vutuke. Ve, kusinga vutuka nkutu ko. Ah, muito bom. Ok. Agora a primeira pessoa, mano Vasco. Ficou claro, vai ser o mono, né? É. Agora, cuidado, vai haver muita mudança aqui. Vamos. Omono. Omono isinga vutuke. Ah, vamos de novo. Omono, omono. Isinga. Ah, muito bom. Omono isinga vutuke. Ve, kisinga vutuka nkutu ko. Ah, tá bom, né? Tá claro, tá entendido, né? Vamos à próxima. Próximo slide, mano. Nengua. Omono isinga lambe. Não, não, lê o que você tá vendo. Hã? Omono vata. Eu não tô vendo nada. Eu não vejo nada aí. Não consigo ver. Não, tem muita coisa. Ok, omono isinga vate. Omono isinga isinga vate. Omono isinga. Isinga vate. Porque isinga é primeira pessoa. No singular. Isinga, ve. Isinga, ai, isinga, não consigo ver o que tá aí escrito. É omono isinga vate. Ve. Ve, isinga vata nkutu ko. Muito obrigado, tutondele. Nengua Makese. O mono isinga sale? Ve, kisinga sala nkutu ko. Muito bom. O mono isinga. Mano Vasco. O mono isinga vove? Ve, kisinga vova nkutu ko. Diambote kikilu, tondele. Eu vou ler pra você, Nengwa Lina. O mono isinga leke? Ve. O mono isinga leke? Ve, kisinga leka nkutu ko. Muito bom, muito, diambote. Nengwa Makese. O mono isinga vivile? Ve, kisinga vivila nkutu ko. Muito bom, muito bom. Tutondele. E ntangu yele, e ntangu mbevo. Tutondele kikilu. Muito obrigado pela vossa paciência. Estão a aprender mesmo. Vivila. Toma vivila. Vivila, toma vivila. Toma vivila. Ingeta, ingeta. Ingeta. Ok, como que você vai traduzir em português aqui, Makese? Vivila. Toma vivila. Ouvir, né? Toma vivila. Se estou a ouvir, ou se está a ouvir. Vivila, toma vivila. Ok, tutondele, ntangu yele. Muito obrigado. Agradecemos, vocês são, como falamos no background, antes da chegada, kimpwampwa. Kimpinga. Pinga, pinga. Ok, podem ler, tá aí, escrevemos, né? Vou submeter aqui na nossa página. Ok. Kimpwampwa, kimpinga pinga. Kimpinga pinga. Sim. Kimpinga pinga. Continua, Makese. Tá aí na página. Vo kamona mwana ko, mona ntekelo, vo kamona ntekelo ko, mona luvulu. Mano Vasco. Kimpwampwa. Kimpinga mpinga. Vo kamona mwana ko, mona ntekulu. Vo kamona ntekulu ko, mona luvuvalu. Lumvulu. Lumvulu. Ok, mana Lina, não vou te incomodar porque não tá a ver bem, né? Não tá a sair bem. Mas não vai falar. Fica então, kimpwampwa, kimpinga pinga, e depois aquela continuação. Pode traduzir em português, por favor? Então, a tradução é, se kimpwampwa, kimpinga mpinga é a passagem de geração para geração, né, da aprendizagem do valor cultural, da tradição Bakongo, e o provérbio diz assim: vo kamona mwana ko, mona ntekulu. Vo ka ntekulu ko, mona lumvulu. Ou seja, quer dizer, se não for na criança, se não transmitir na criança, no filho, vai transferir no neto. E se no neto não for, vai transferir no bisneto. E assim sucessivamente. Tutondele, tutondele, yangalala. Ok. Perguntas? Pergunta? Dona Makese, não tem? Ingeta. Pergunta. Tutondele. Ingeta. Tutondele. Tutondele. Sala kiambote. Wenda kiambote. Ingeta. Kolaisia. Kolaisia. Tutondele. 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 Wenda kiambote. Lusala kiambote yeno kulu. Fuku kiambote. Wenda kiambote, dona Lina. Tutondele.